Aqkaq sukov, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Oermr bar-eu garkawv-anr noeqbanq noeqmr taq-eu nuinoeq deuq. Oermr bar-eu garkawv-anr tafler nae noeqbanq noeqmr taq-eu nuinoeq deuq. คือทัศนคติที่ผิดต่อชีวิตสมรส te, online pawnae miqkhaq zaqkhaq khaq-eu Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-aq, myav cawqcawq myav yamawr-eu, myav cawqcawq myav yamawr-eu miqkhaq zaqkhaq khaq-eu laer sawr-eu mae. Nar nymr zaq nar maqngeur nga. Nawr yawkhanq yawmir yaw jawr-eu ngir ngar-eu khanq jawr nae miqkhaq zaqkhaq ma laer nga. ไม่ใช่ lawr. Nawr khoerghaq nae nawq-euq zaqkhaq pyeuf ma de, ngar nawq-euq yawkhanq pyeuf ma de lawr, nawq-euq zaqgaq pyeuf, ngar nawq-euq miqgaq pyeuf ma de-aer teu. Nawr aer nya nga nae aerkhawf aqdir aqma daef daef jawr nar mawrnya mae-a nar, daef daef jawr nar maqmawr nya. Nar teu baqda mirnae tiqpov lafkhoer miqkhaq zaqkhaq khaq-aer teu yawmuiq tiqjeq pyeuf nga nawr aqdir aqma teughaq ngar yawshuif dawrdawr nga laf laer siqlar-awr cawr daef lawr. Teunar nuinoeq noeqbanq taq-euq Miqyaer-aq tov-aer nuinoeq teujeq-eu bawqtov teujeq-aer maqjav nga lawr. Aerkhawf mirkhanq zaq deuq nar teujeq-aer jav nga lawr. Belar-euq mirkhanq nar teujeq-aer pyeuf daef nga. Nymr-eu dzaeq laqbuiq mirkhanq mae-aer, hawrkov mirkhanq deuq mae-aer, Taiwan laf lawr, kawq-anr gavle laf laer website-aer jav nga. Nawr argu nyaef guv ni, argu bi, argu bi guv larni gharduq laer website teujeq-aer jav nga. Nawr zaqguq guq gui jawr nar, ngar jir saqmaq-anr ler taq-a nae ngaq-euq baqbaq ngaq-euq daefjeq daefkawv khoer, armyav khof hawlar, yawgov arnavni gov, yawkanq arnavni kanq laer lawr, arghaer arnavni tsaqler laer arbar tawq-anr taq-a nae bipov-aer nga. Ngar mawf-eu aqli lof le, ngar mawf-eu aqbur le lof-aer boftaq-a nae lawr. Ngar tsaq ngar-aer nar ngar aqyawf laer cawqcawq nar cawqcawq ma laer aer nga. เพราะรู้ว่าเธอน่ะ ความสัมพันธ์ที่เห็นกันหน้าต่อหน้า marjawv ni mawrlar-eu teu maqya mawr nga aer mawq siq. Teu-aq Miqyaer bawqtov maqngeur-a lawr. Teu-aq noeqbanq taq jeq pyeuf ni. Nar khoer taef-aer maqngeur lawr. Armaf armur tiq mur jav siq. Lavtir mur laer kur-eu, oermr bar-eu gardawq paeq taq-eu. Aqyawfmaf aer-eu dawqtsuif nar, aqduimaf tiqnan Yeqsur Kali naeq-aer oermr yaba dzaqler-a laer nga. Teu baqda mirnae, nawr Kalizaq ma laer ngeur nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae, Yeqsur naeq-aer oermr yaba dzaqler-eu baqda mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae, nawr oermr yaba dzawq-a laer nga. Yaba dzaq haw-a laer lawr. Nawr maqbar dzaq-awq lof-aer Miqyaer dawq-anr maqkeuv ler-a teu laer. Oermr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae oermr maqbar haw-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav mirkhanq ler keuv ngae nawr oermr maqbar nya laer teujeq-aer nuinoeq bif-awr oermr bar-eu geuv geuv jav. Nar aqyawfmaf nymrjanr nga lawr. Aqyawfmaf-euq aqjeq paq nga, กรรมการ deuq nae nyaef dzoer taq-eu jawr nga. Aqbur hawr nae aqli yawkaq maqya mawr haw-eu, maqya mawr taf haw-eu. Aerkhawf ni-aq, ngar siqnya nga, teughaq-anr siqnya, teughaq-anr siqnya. Nar arnan keuvlar ngae hawr oermr bibar-eu laer-euq, oeq tser guv ngaq tser guv aqyar guv laf laer oermr bibar ya nga tiqnan taef. Oermr bar dzaq-awr bar ghaq mae de laer pirtiv janr dzeur maqde-a nar, tiqghaq tiqgar bijawr-ir nga nar, lawq, Miqyaer gar bi mrni gharduq aerlof jav. Teu nar sheuqbanq-eu jeq pyeuf ngar nae, noeqbanq-eu jeq pyeuf. Lawq, nyiq dawq iqdawq, maqsheuqdanq dzaq-eu maeqhu nae yuf taf jawr taf-eu. Aermawf-eu dawqtsuif nar, oermr maqbar-eu maeqhu nae khaqdzerzaq lof-aer daef, miqzaq lof-aer daef taf jawr taf-eu. Nawr lavcaqpar maeqshi le-eu sher, teugar maerfar lo maeqshi le sher, maqha mirnae laer kharjav gar le sher nawr, hawqpar kharjav gar miqzaq dzerzaq lof-aer jawr-eu mae, daqguq zaq deuq. Aerdov gar keuv nga, teu-aq sheuqdanq dzaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-eu sheuqdanq dzaq-eu jeq maqngeur-a, teu ghawqmya noeqbanq taq-eu jeq pyeuf mae laer mawq tsuif ma de. Smrmuiq dawq, ganrdzanq taq-eu tiqjeq-eu tiqjeq maqbaw ni daef doer ghaq daef dzoer jawr dzoer, jawr taef-aer jawr dzoer ma laer sarpawr ga-eu. Ganrdzanq taq-eu jeq maqjav-eu aermawf nar-eu ไม่มีข้อผูกพันธะ แต่ว่าอยู่แค่อยู่ด้วยกัน แค่อยู่ด้วยกัน Ngar, nawr ngaq nae jawr dzoer taq-euq baqda mirnae, heu ngae yamq ma nawr yawqghaq yawqghaq nae maqya jawr jawr-ir-a laer nga. Aerkhawf ni-aq, nawr ngaq nae sarpawr maqga ma nar nawr-eu ngaq nae-aer ghawqnya mae laer lawr. Teu tiq-anr taef-aer jawr-eu jawr nga. Nymr zaq nar ni, teu-aq Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer nae yawduir ma-aer laeq-ir taq jeq jav. Aerkhawf nawq tseuf nymr-aq ngeur ma, nawr nae ngar miqzaq dzerzaq lof jawr ma. Lawq, nymr tiq nymr lafkhoer jawr ma. Aerkhawf nawq-anr byaelar-eu aqgeu nan jav nya, nawr ngaq-anr byaelar-eu aqgeu nya nya, nawr ir nya taef-a. Lawq, ngar khawf nae nawq-anr byaelar-eu, nawq-anr bymrlar-eu jeq nan jav lawr ngar, ngar can ma laer lawr, ganrdzanq taq-eu tiqjeq maqjav ni. คือไม่มีข้อผูกมัด ไม่ว่าจะเป็นในด้านกฎหมายหรือวัฒนธรรม Aerkhawf ni-aq, yawf-eu daefjeq daefkawv deuq nae ผูกมัด taef ngar nae, aerlof jawr-eu teu ghawqni-aq, sheuqdanq dzaq-eu Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-eu sheuqdanq dzaq-eu maqngeur-a laer le. Yawqha zaqjir ni tov jawr mawf nya laer ngeur nar, yawqha zaqjir yamaeq naeq-a. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqngeur nga le-awr, yamaeq naeq mae le. Oedawq, ghawq-eu ghaer-eu lawr, ghawq-eu ghaer-eu ghawqmya, ghawqnya ghaenya mae laer nuinoeq taq-eu. Ghawqnya ghaenya mae de laer nuinoeq taq-eu nar khawf ni-aq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer oermr bar-eu jeq maqngeur-a laer mawf-eu siq ma. Tiqgar navnav jav nga, zaqmiq aqbur tiqghaq nae-euq Facebook lafkhoer bofdav taq-awr nae yawqha aqdzerzaq-anr taef-eu, ไอ้ผัวเฮงซวย อยู่กับมึง te, อยู่กับมึงมานานแล้ว ทนกับมึงมานานแล้ว boftaq nae jirjer bofdav-eu jeq lawq. Nar, Kalizaq pyeuf pyeuf-aer, saqlaq pyeuf pyeuf-aer jawr-eu tiqghaq navnav kawv-aer jawr sanqbof bofdav le nya nga lawq. Nuima-anr maqdzoer ma laer nar, ghawq ghawq nae jawr laer par bofnaeq gha ghaq bifnaeq. Nawq-anr nuima-anr maqdzoer nya laer ngeur nar, nawq nuima-anr maqkamq coer nya laer nar, ghawq-awr nae jawr-awq laer bofnaeq gha ghaq par bifnaeq nga. Saqlaq dawr saqlaq, arloq hawr kar khar mawf laer nga mae. Ghawqnya mae, ghaenya mae laer nuinoeq taq-eu khoer Miqyaer-euq bawqtov maqngeur-a laer mawf-eu siq le. Kalizaq gharduq-aq, ghawqnya-euq oermr bardzaq jeq maqnga, ghaenya-euq oermr bardzaq jeq maqnga. Aerkhawf, mirkhanqzaq deuq-aq, nawr maqjawr nya lof-aer ghawqnya mae ghaenya mae laer nuima teujeq-aer taq nga. Teu-aq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqtsaq-eu nuinoeq pyeuf nga laer mawf-eu siq maqle. Ghawqnya ghaenya laer teu maqngeur-a lawr, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-aq, shir-aer shir ghawq maqngeur nar, nawq-anr maqghawq ma laer sheuqdanq dzaq ngae, sarkir teujeq-aer kamq nyiq jav mae. Ngaq deuq dawq, zaqyo yawkaq zaqyo, zaqmiq yawkaq zaqmiq, zaqmiq yawkaq zaqmiq oermr bardzaq-eu heugar boflaeq taq jav nga le, zaqmaq laer boftaq, zaqmiq laer aer mawf-eu siq le. Zaqyo yawkaq zaqyo, zaqmiq yawkaq zaqmiq sheuqdanq dzaq-eu oermr bardzaq-eu nyiq dzer-a lof-aer lawq. Zaqmiq aqbur gar nae arsaer jawqjeq navluf khoer-aq, zaqmiq aqbur tsof khar tsof jeq tsof mae. Aerkhawf, maqdur ler-a geujeq nga. Aqyawf luf lav-eu aqli lof-aer pyeuf nga, uqduq tsaev kanr jir-aq lov lof taef-awr lafluiv luiv dav-eu dav-aer lawr-aer, kaqkev duidui-aer, aerkhawf zaqmiq aqbur naeq-aer tsanr taq-awr nae can-awr, aqlof-aer gar keuv deuq tsuif pyeuf le. Zaqyo le-aq, zaqyo le ngar, nyiq ghaq lof arsaer arnaq zaqyo le khar tsof jeq navluf tsof-eu. Aerkhawf, arghaer lafnyir paw mr dov le-eu maqdur ler-eu tiq ghaq, euciv yawnanq nanq-aer zaqmiq aqbur lof-aer yeuflef yeuflef-aer, uqduq tsaev kanr yawmanr manr taq taq-awr nae lawq, tiqjeq navnav dawvlanq-aer nae dawv puq taq nae micaw-eu heulof taef nga. Heulof-aer sheuqdanq dzaq ma laer mirkhanqzaq deuq teujeq-aer noeq nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-aq, teujeq-aer maqngeur-a laer mawf-eu siq maqle. Aqduimaf-euq zaq huiqlar mawrlar nar, aqli gar nae euciv aqbur lof-aer arghaer yeuflef yeuflef-aer ghae-aer can lof-aer yawmuiq yamyaeq naeq mae le. Lawq, aqduimaf aqbur daefle-eu gar nae aqli lof-aer civ yaw ghanr ghanr-aer ghawrdeuv ghawrdeuv can lof-aer ghawq nae-aq yamyaeq naeq mae. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqtsaq nga laer lawq. Nawmaf iqnan-aq ya dzaw lar dzeur-euq nga le, teubaqda mirnae iqnan nae ngar paqkaq ma le, nawmaf-anr cae paqkaq ma lawr. Nawqha-euq aqli, nawqha-euq zaqdeuq aqli cawqcawq aqli oermr bar ma laer aer ngae tiqjawr ngaq-anr taqguv lar le. Iqnan nae paqkaq ma le. Oermr bar-eu zanr mr le-awq saqlaq-or laer mr dzaeq tar par noeq tiqjawr gar nae, lawq, tiqjawr gar nae par noeq. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqngeur-eu uqtaf mirnae, aqli cawqcawq aqli bar, aqbur cawqcawq aqli bar-eu khoer ngaq-anr taqguv lar laer mawf-eu siq le. Oermr bar zanr mr naeqlaf laer khawf ngaq-anr taqguv lar laer lawr. Aqjeq baqda mirnae teu-aq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqanr-eu uqtaf mirnae, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqanr nar ngar aqjox mr-ir lawr lae. Jarlif aqdui aqdui-euq guiqlanq nae ghaq bif-eu guiqlanq nar ghawqni aqsur dawq hawr nae kor mawf laf-eu garkawv-anr tafler nae ya guiqlanq ngar nae, arsaq saqlaer ngae miqdzaq nae bi puiv mae laer guiqlanq ngar-awq. Lof-aer laq, lawr, oshawr oshawr-aer mae lawr. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-aq lawr, aqjox jav nga laer aqdui ha ya le ja aer-eu dawq tiqpyeuf ma le. Le maqsiq, arsaq saqlaer guiqlanq ngar nga. Aqtsaq-eu geur-eu lafkhoer mr bar-euq gharduq ya laeqhmq-eu te, Kali lafkhoer nuijan marjawv ni yaghae-eu mae. ต้องมีความเชื่อในพระเจ้าอย่างมั่นคง nuijan marjawv ni เชื่ออย่างจริงใจในพระเยซู Teubaqda mirnae nawr nawqha-euq zaq jawr nar, yawqha zaq-anr ghaq bif-awq. Nawr danqdzaq-ir laer ghae-eu zaqyo aqli khoerghaq Miqyaer-anr yajan-eu tsawrhaq yabi-a. Nawr sheuq-anr laf ma laer ghae-eu zaqmiq aqbur khoerghaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq yabi pyeuf-a le-or bo laer, Miqyaer-anr maqjan lar nar khawf nae bi jan ni gharduq yamaeq yatuv naeq-aer mae nar, yawqha miqkhaq zaqkhaq deuq-anr teu nar, lawq, ya laeqhmq jeq nyir, nawr Miqyaer-euq dawq-anr arpoeq yataq baw-awr, yanyaef ziqtaq-euq mae. Miqyaer-euq sarjax lafkhoer, Miqyaer-euq dawqma sarjax lafkhoer uqshoe-aer keuv ma-awr nae, aqli cawqcawq aqli maqngeur-a, aqbur cawqcawq aqbur maqngeur-a laer lawr, aqbur hawr nae aqli cawqcawq yaba laer tov-aer Miqyaer sarjax jav-eu lof-aer dawq jav-eu lof-aer aqdui-a yanyaef zif-eu le. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq nuinoeq, khavbaev pyeuf-eu nuinoeq-anr yabyaer dzaeq-euq mae. Miqyaer-anr maqjan-eu nuinoeq-euq khavbaev pyeuf-eu laer jov-aer gui nga laer ngeur nar, nawr aqli yawmuiq povmawr mawf nar, zaqmiq aqbur yawmuiq povmawr mawf nar, ngar jawrgar lar nae lafkawv haw lar. Nawq-euq daefle arnan ngaq-anr bifnaeq lar. Nawr yasheuq danqdzaq paq-aer ghae aqbur lof ghae aqbur yapyeuf nga nae, nawr yadanqdzaq-aer paq-aer ghae aqli khoerlof ghae aqli bae yadanqdzaq-aer nga nae laer nuinoeq teujeq yur nae khavbaev sharpi taq-awr, ghawqshaq taef lawr, mawq-awr duq taef aer-eu lof-aer maqpov mawr nya-aer shaq-eu khavbaev pyeuf-eu, par ghae nya teu nar, maqmuiq maqtsaq-eu nuinoeq teu yaer maqya pyeuf-a lawr. Nawr sheuq danqdzaq-eu, nawr danqdzaq-aer ma laer ghae Kalizaq, nawr danqdzaq-aer ma laer, nawr sheuq ma laer ghae Kalizaq lawr, nawnyaf nyiq ghaq khoer laer gaq lawr nar, Miqyaer-euq uqduq sanqnymr lafkhoer-eu mr bar nya-eu. Oe dawr-ir dawq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer tsaq-eu lof-aer Zawqjir garkawv-anr nawr byacaevni yadaef ghae-awq, nawr daef ghae-awq. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer tsaq-eu lof-aer zawqjir-euq garkawv-anr taf-aer nae marjawv ni daef ghae-awq. Ngaq dawq daefzir shawryaevni yadaef-eu mae. ต้องรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้า nar. Aqkawq dawq le dawq oermr bardzaq nyani nawr laejae-awr, yawqhar yawqha lavmuiq lavsav-awr, ต้องปรับปรุงพฤติกรรมของเรา เหมาะที่จะมีคู่ lawq, เหมาะที่จะมีคู่. Yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nae tsaq nga maqngeur lawr. Ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq-eu baqda mirnae, aqda-anr mae aernaeq lof-aer aqda tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq nga laer mae Miqyaer lawr. Aqda tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq nga, aqda tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga, aqyawf-anr cawba ov-eu geur-eu tiq ghaq ngar bae ma aermawf nar, nyiq ghaq jawr nya paq-aer ghae nawq-eu นิสัย teu jir ni ya พัฒนา nga aermawf ni. ต้องพัฒนา เพื่อจะอยู่ร่วมกับอีกคนหนึ่งให้ได้. Ngaq นิสัย heulof pyeuf-eu baqda mirnae, ngar tiq ghaq taef-aer ceuv ceuv jawr-eu baqda mirnae, ngar heulof pyeuf ma laer heulof ghae lof-aq, lawr caeqzaq lof-aer mae, zawqjir bar-eu oermr bardzaq dzeur-eu lof-aq, oermr bardzaq-anr nae aqjox-aer daef paq nga laer ngaq nuinoeq dur jawr par yapar ghaq nga laer ya dzawq siq-euq mae, aermawf-eu siq ma le. Shiqdawq iqdawq, Miqyaer lafkhoer nuima taq-awr, nawr daef-eu garma Miqyaer-euq aqlaf-anr yataq-eu mae. Oermr bar-eu garkawv-anr tafler nar-anr dzaeq ต้องไว้วางใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะสามารถนำคนที่พระเจ้าจะเตรียมมาหาเราได้ Garkawv-eu gawr-anr tafler nar, nawr khaqdzerzaq pov ngae aqgar yapov-ir la? Muiq-eu khaqdzerzaq pov mawf nar. Garkawv-eu gawr-anr tafler nae nawr muiq-eu miqzaq pov mawf nar aqgar yapov-ir la? Tiqghaq nar nar, oermr bar jirbaq dawrduq-anr pov-ir jawr-a. Miqzaq yawmuiq pov mawrnya ma jirbaq dawrduq-anr. Khaqdzer-aq yawmuiq pov mawrnya ma-awr jirbaq dawrduq-anr. Kaloqkeq-anr pov-ir-eu, aqkov kov bae pov-ir-eu, pov mawrnya ma lawr. Mq pov mawrnya, paq-iq tiq paq-iq daqduq-anr pov-ir pov mawrnya ma, khaqdzer yawmuiq, miqzaq yawmuiq, mq pov mawrnya. Miqzaq yawmuiq pov mawrmawf, khaqdzer yawmuiq pov mawrmawf nar, uqduq tanqnymr le nae pov-ir. Aqmeq ma lawr. Uqduq tanqnymr-anr ya pov ler-euq mae. Aqnur coq-eu Miqyaer gaq-eu aqsurghaq nga. Aqnur coq-eu Miqyaer gaq-eu zaqmiq aqgeu ghaq nga. Miqyaer gar mawf-eu aqnur coq-eu geu ghaq nga. Miqyaer gar mr gar gaq-eu aqnur coq-eu zaqmiq aqgeu ghaq nga. Khoergar ya pov ler-euq mae. Jarlif dzaw gar gaq-eu ค่ายพระคัมภีร์ kharjav gar ya pov-ir-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gawr uiqler-euq baqda mirnae. Aerkhawf Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq deuq beu, jir-aer maqbeur gar uiqler nga nae or gawr pov-ir lawr mq pov mawrnya muiq-eu khaqdzer zaqzaq mq nar lawr. Teu teu aqgaq bif mawr jeq pyeuf ma de. Aqsaq saqler-eu jarlif-anr deu Heqbyaer sanqbof yawhuiq smr yawnyir oeq lafkhoer, nymr yawqnymr navluf tsov-eu yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-eu ghaq-aq, Miqyaer mae. Marjawv ni boftaq-euq mae. Nymr yawqnymr navluf tsov-eu yawsanr baw-eu mae. Lawr, yawqjeq navluf-anr tsov-eu ghaq aqdui-euq Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Zawf bae-eu laer teu-aq, bae-euq yawsanr jawr-eu mae. Zawf-euq yawsanr-aq, Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Lawr, zir yawqzir navluf bibaw daefnaeq laf-eu aqda aqma jawr mae. Zir yawqzir navluf-eu baenaeq laf-eu yawsanr pyeuf-eu ghaq aqdui-euq Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-aq, Aqda Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr aqdui ha yadaef davlef mae de laer kurcawq dawq pyeuf ma. Heugar nae maeqjeq maeqkawv nymrshawq maeqpav gharjaeq maeqjir mae. Jav javle siqle. Aerkhawf ni narhaq-eu dawq jav ma lor. Mirshawq nae ya dzawr dzeur laf gar nae narhaq-eu dawq jav ma laf. Kalizaq-euq zawq garkawv-anr tafler mae. Miqyaer arpyar aqjox daqtaq la, Miqyaer bawqtov aqjox jav nga, aqdui ha aqjox yalaeq mq la, sheuqdanq dzaq dzeur lof-aq tiq ghaq tirghaq aqjox ya ngaeq ya tmr la, Miqyaer khaqdzerzaq-anr dawq aqjox bi, miqzaq-anr Miqyaer dawq aqjox bi taq-eu jav la, aqdui ha daefzir lafkhoer nae arnavni mrpyeuf nya-eu mawf mrpyeuf nya-eu lawr, aqdui ha nuima khoer jav mae de. Garkawv yawshuif shuif-eu bi davler ma lor. Yawshuif bi dav-aer ma. Garkawv yawshuif bi dav nar tiqkawv yawshuif ghae davler ma de. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.